Digga didhisen mesen nu telebizhina hayxuson du. Nu saata bona xaratsen yeke woree umma woyna bi taan Admas Petros datan nabtudunit. Gobi woradiko habtisen timirte diqa xontha iyezosi poleqarane timirte goshe kiite mirqako madrekako ga'en. Kapathe zoni Gobi woradi timirte xaafe keete tatisane 2018 timirte kiite potisane 2019 elqe beyseren boqe darajen tatise mirqe madrekako ga'en. In madrekiko tuuki firqe tosa ga'en woradis aqisosabe naazi Tariqen Taadesikko timirte xirate bathisi woshi tatisiri yekisen boken timirte kiita xalmiso sherisko nashen. Bilxiginne farta timirte xirata naagisiri sina imi timirte seerisko minthi isseren obten uche entende sheniko beshe kiita kititon de enersko nashen. Aqisosabi woddos ente sheni miniko xalmisosh iyezosi mankende sumiko wosako obsi timirtiri idima phonenendiko issako eqqada timirte keeti waathi xaabsuso shincha ocen. Bozba 13, 12ne dooza 2018qa doomi timirte nayndiko timirte keeti tuuko shincha nashi sheni tatisa bonnos mankendisko mankabe osendi endisko tatisi tamare nayndi tatin timirta kaaloso shincha kadisa naagisos iyezosersko babosako obsen. In madreki tuuken worade timirte xaafe keete halapmaze naazi Asrat Shifariko badaniqa timirta gamme kiitiriko xonthabe iyezi laama eboyri boka iyezosersko badaniqa elqako utisen. Potisen entende sheni 13,000 tamare nayndi xaafisa endiqa tanthendi timirta potenersko nashen. Ere madrekiko worade Bilxiginne parte xaafe keete halapmazine taate waanna keytusazazi naazi Buzay Tasfayisko daaka worade ukurendi timirte xaafe keete manajmentendi timirte keete supervayzerindine halafendi yekendiko tuuken iyezosersko Gobi worade taate danska kunurko bonthen. Isseyinako geyten haya koytiska iyezosi poleqarane maadhisen wuxxeta xaafisen iyezen Catti woradis aqisosabe naazi Solomon Haylikko. Kapathe zoni Catti worade zore keeta obdine keren 13ne enta 35ne kaale gub'akko ga'a in madrekiko giddisen baare irportane besen. Woriya tuukeneri Catti worade taate dansqabe daakakko hayphoto. Kiitisko potiso sende pote irporta zore keetiri giddisen woradis aqisosabi naazi Solomon Haylikko paxane paxe keete sumi onthe mirqa ga'ennersko gochi qaysi potisen bajete enti isse inako geyton haya koytiska iyezos poleqarane erisko kelisiri geytidi bonenendisi gaatha ime elqa 8430 inendiri imiri elqa 8669 inendiri paxe teqoamen imisenerisko nashi eren paxe kiita sinemanka iyezosi elqane zore keete abalendine taafa woyeneniko suute ime programakko iniko xalmisen timirte kiitis beyiseren eris gochi qaysen aqisosabi kiitisi taten xalmisiri kiitisenerisko nashen. Naazi Solomon Haylikko athe gaannisi taten xosiri onthe timirta tamaren athisi xose kiitako kiitisenerisko utisen. Eren obdine keren 13ne enten 35ne kaalle zore keetiri nalle keete irporta giddisa haydhiseneri kadiseren erisko worade nalle keete tewokay pirezidantaze naaze Andualem Taakeli baare irportane giddisen 914 mazgobeya giddisa nandirse xeetane nandirstantha bije sumikko gussana imisa eriqa 1,285,138 bira tuukenersi naaze Andualem Taakelikko utisen. 2019 bajete enti ere zore keetirikko 2019 bajete entiri 432 miliyona 243 sha'e biriqa beshe bira zore keetiri giddisa abalendi elqako ima zore keeten kathen erisko zore keetiri giddisen worade faynansanne ikonome diqe xaafe keeti halafmazi naazi Mangist Woldi Mikaalikko, 181,814,579 birane 85 santima taatiqa eqenendikko yeke yeke gija tuukkosi bokendiqa koytisa kiita xalmiso shirisko Naazi Mangistikko utisen. Naazi Mangist Woldi Mikaalikko hare bajete enti doomisa potiskada de'en kapitale projektende sumi mine boken xalmiso shirisko nashi waannen irtis pottosi boken neydhen teqoamende sumikko mine boken kiita taten hamoshencha maadane kaalane ga'o shirisko utisen. Erisko onthe boken xalmisiri gija dannos bokendis elqe gortiqo ga'i gije gaannisi daniko elqisen elqisi eki bontha naagiso serisi ba daniqa utisen. Taate kiitis potto sendiri damoza baqa sabtantha nandise miliyone bira koytiso serisko elqisen xaafe keete halafmazi erisko gija kicise giidisko aakison kiitisko tate boken xalmisa kammende dani naagiso serisko zore keetirikko ba daniqa giddisen. Eren zore keeta giddisen bajete enti kiita potisosh iyezosi bajeta worade giidis be'os bajeta kadgada iqbakko elqisen elqis potisiri imisen gijisko sheniqa kicisosh iyezo serisko tate boken kiita potto sendi xalmisi woddosi irportane onthe wuxxeta giddisori koytisos iyezo serisko elqen minthen. Taate diqe limate inishitifa xalmisa kiita bestos wuxxeta xaafison woynersko besten. Kafathe zoone Awurade katame aqisa xeyte ba imisosi gaaththe kiitakko yeke yeke kiitendisko kiititikko doomisen. Woriya tatiseneri nu qarazi Tamrat Haylibe Ambay Gizay qadakakko hayphoto. Kafathe zoone Awuradi katama aqiso sendiri xeyte maade ooca gaaththa yekeke gaaththen phoni kiititoseysko elqisen. Eren ombisathi woriya Federal Mekelakaye Ministera Kafathe zoone Awuradi katama aqiso sendiri ombisathi 500 tamare nandiri timirte keetin qiica tamare keetin guthen qiicendis gaaththa ga'i phonthenneysko nashen. Eren ombisathi ciltoke ashara diqqose na'irne phonoshenchane eren kiititose kiitendisne giidda guthe nu inendirne kiita kiititiri giidda kaaye nu inendiri do'e keeta gixi imirne irtiti de'en nu aththendiri kiititi imirne de'ennes utisathi tamare nandiri timirte keetin guthen qiicendis gaaththa ga'i immoseyskon elqisen. Awuradi katama aqisose kentibmazi Naazi Taareqen Hayli ere elqen de'en boqe damben mintha ga'i boqis aqiso shencha kiititose kiitakon wuxxeti phono shencha kiititoseyskon arsen. Daaken anthobza ere saaten phonthose ciltoke duuqendis toka wodose na'irne wot geytisose na'e diqirne elqisi qayathi inzilobza ere kiiten katemena onthe coren bestennes elqisathi antha ere wotn meese coren kadiso shenchane meese diqen besto shencha kiititoseysko goc qaysen. Duuqende toka beshe gaaththa wonta de'enerere goc qayssathi gammeri qayi ciltoke asharendis tokiri phonnosbe iyakko elqisen. Hare giidde guthe aththende keeta gixisi wuriqi aande keetendis uuchi aththendiri woy uuche giidde guthe nu inendiri ima do'o shencha gixoseysko nashen. Federale Mekelakaye Ministera 500 tamarendi gaaththe tatn phono shencha tamare keetn doode doode qiicendis tamare keetn guthenendis gaaththa ga'i immoseyskon arsen. Ezanne tamare nande irta timirta onthisi ayxi tamarkay eriri onthisi mini tamaro shencha elqa elqisi qayathi antha tamare nandi ba keetn keetn woshti shempa amennendi wotkasha timirte keetn woy mazagabisi qaro shencha mirqa ga'ennes tamare nandiri calen elqakon elqisen. Daaken ere sumi katema aqisose mangiste kiitatthendi habti iishi nu atthendi giidda guthi athende keeta gixi immose boqen shiphoni uuchi aththende do'oshe keeta gixose boqen phoni habti kiititoseysko goc qaysen. Debub Oyafa Wodhos Qat Itophiya Athende Kilili maada ga'a de'osende mabresebendi tunkitke boken laama besiri gutilendiri kiita medhiri aqis tatise boka besirikko dandayosi kiita doomisi xalmison de'en yezen Bilxiginne Parte xaafe keeti halafmazi Meesen Fiqire Amanikko. Woriya tukeneri kilile taate dans qabe Attum Dorcay qadakakko hayphoto. Iseren inte sheni Bilxigina parti besen boken kititen kiita se boken otisenesko Nazi Fire Amani arsisembe. 2018 bajete inti imisen mirqe ajanda gammeriqay iriporte gubaya 2019 bajete elqa boken madirika gubaye sumi de'enesko gochkesembe. Debubo ya poddos katin Tophiya atsende kilili gatstoshenche atsendiqay potisoshencha bonnose boken gutilendiko kiite muma pirqisoshencha gatse kiita titoshencha bonnoses kilile Bilxigina parte gayte xaafe keetin de'enerko elqisembe. Gutilendi burokrase yeten ammose boke koytisko qose kiite muma pirqiskoshencha bonnose boken kesoshencha Nazi Fire Amani nashatsi wodiye sheni sa teknike gatse boken kesoshencha gatsa gaqari de'enesko nashembe. Tate kiita atsendiko katamane gaxare atsendiqay qayese elqa adde mankendis gutisoshencha koytisen kiita kititoses potisoshencha bonnosesko gochkesembe. Daken yerikaden kiitende sumi irta bonko goshenche boken kalsoshencha bonnoses Nazi Fire Amani nashatsi goshe atsendiko melane melisa ake boken kititoshencha bonnosesko elqisembe. Kilila iseren obten ente sheni kitisen kiitendi maqe boken kadisoshenchane programa hizbendiri kaddoy de'enesko Nazi Fire Amani elqisembe. Bore sheni de'en atsendiri yerimen gatse atsendiqay gatsoshencha goshe bogen dishi de'en ma kitsoshenchane melane melise sumi irta bonko goshencha tatsoshencha bonnosesko gochkesembe. Melane melisa diksoshencha zalle boka tatsoshencha gatsa atsendiri gatsa ga'oshencha hizbendiko gatsoshencha bonnosesko nashembe. Kilili ma'e mela melisoshenchane teknolojen gatsoshencha boken yetamoshenche boken goshe giitendis kititoshencha bonnosesko arsisembe. Zalle kiite sumi bestose kele kiitendisne gatsa danko goshe bokendis gatsa dannose boken bokendisko lagtoshencha bonnoses Nazi Fire Amaniko gochkesembe. Do'e adde boken tate sera kaye kela kilile boken kola woshtenesko Nazi Fire Amani nashatsi dunebisi antsako boke tatn irta beskari wodeseri de'enesko gochkesembe. Limate gatse boken kititose ma'e kicisa tatiskari wodoses wage dake bokako tkari wodoses Nazi Fire Amani nashatsi eriqay wotn ma'a milyone kodere gatse boken kititoshencha bonnosesko elqisembe. Kola gatsose kiita atsendiko diditoshenchane kilila issa woshoshencha minthiri bonnosesne tatisi minthkari amoshencha dake tata epkari wonnes kalsoshencha mirqa potisoshencha bonnosesko Nazi Fire Amaniko gochkesembe. Boqe makalakey ministira boqe diqane worisi nagiqa obti issa woshen diqe zarfen kesi boqisi boqe atha kadisosi boken misala kaddon bestenersko kelisen. Boqe makalakey ministire ministirena Injinera Aisha Mamedi Bongi katamiko gidane madas madako kayay atsendine keeta kayendiriko keeta gixe goliko shuchchako boke kiitako kititenna. Woriyatu keneri nu qaraze Saamel Qoccitidan qabe Miret kotiqadakako hayphoto. In imi wosten goli tuuki kilile erese mestedadarazi Injinera Negash Wagashiko doktorazi makalka ministera boqe diggis boncho shinchane worra de'ennen dishi naago shincha meese gaatha de'en iyezi sarawten diriko nashen. Ariqay meese boqi wosa tiri tiri gamma de'en atsenden gaathito shinchane arisi maadiye gosha de'ennendis aakisi gosho shincha yekeke kiite gola de'ennendis be'i tatisi gosho shincha iyeziko arisen. Ministirazi goshe keeten Kafatha zooni Deechi woradi gaxari moodale de'en oorendishine bo'oseren wolqa kaaqa de'en girathende keeta wodhennes be'ethi antha de'en onthe wodos enten bo'os cora de'en keeta de'ennendisko gixi imo shincha iyeziko nashi kilile taatenden koytisen de'en gaatha imis iyezi nashen Injinera Negash Wagashi doktoraziko arisen. Federale ministera injinerena athena Aisha Mameda baari de'en elqa ministerenako iza nashen 2018 enten kililenden meesa maadiya kaayeqa de'en wolqa goshiri kaayeqa de'en irtiti de'en atsende keeta de'ennes habti gixis iyeza zorra ima de'enneysko ancha gixos iyezenneysko arisen. Ari maadiya kaaya de'en atsendiri be'i deechi waradi wolqa kaandiri gaxari de'en boqi moodalen ami phooren dishi be'i ontse keeta coron de'ennes gixi tatisi imen iyezenneysko arisen. Ministerena keeta gixis iyezi om'en saati qay darajjayti om'enneys ancha de'en taaten gosha be'i de'enneys tisi athendir keeta tatisi gixi imen iyezenneysko ministerenako elqisen. Makalkaya ministera boqi de'en diggis naagoshinchane wasa obsosey be'i wolqa kaandir keeta gixi imoshincha iyezenneysko athena Injinera Aisha Mamedako arisenna. Xeyten ba koola gaaththis immosi gaaththa giida kayendine wolqa guthenendiri erencha keeta dankendiri tatise aqisis eboydi elqisiya kiitakko xalmison denersko bestos. Kafathe zoni Canni woradikko xeytan ba koola gaaththa immosi kiitakko minikko xalme sumikko bestosirikko besten. Woriya tukenere Kafathe zoni taate danskabe Ambay Gizay qadakakko hayboto. Canni woreda giidde guthaththindiri xeyte gaaththa woy xeyte maada mintha ga'i keeta gixi immoseysko minthako ga'en. Xeyte gaaththa nu iinendi giidda guthaththindiri woy keeten irtiti de'en nu aththendiri do'e keeta gixi immoseysko Canni woredakko arsen. Anthobze saatishi Waro Shekke yeese qabeleni de'en aththena Turche Ambo yeesene keeta gixi kiititi imanne qabelenishi maade ooca doomennesko woshtanne ere ooce programa Canni woredi mashnandine dodenandine gutilende maaberawi irte ooce xaafe keetin alafena naana Nexaannet Nigusane xaafe keetin zorre alafendine gutilende zarfe alafena naana Aynalem Abaatane worede Bilxiginne parte mashnande ooce alafena naana Tigista Taareqeynane qabelenishi de'en gaathathendine worede zorre tosa firqosabi naazi Hayli Abaatine yere abtathi nu iinendi giidde guthathende keeta gixi imiri doomi qarenneysko arsen. Canni woredi mashnandine doodenandine gutilende maaberawi irte xaafe keetin alafena naana Nexaannet Nigusa iza dooma obsen elqa gaaththe oocetatin nu iinendiri gaaththit kari minth kari gixi im gari yekeke kiitende mumendisko gaaththit kari minth kari kiititi im gari amir phonnosbe iya elqakon utisen. Daaken qazako nu iininde gaaththe kiitendis anthobza iskode aqen mica kaayay hare gaaththe kiita gaaththit kari aqi aqi de'en irtendisne oocit kari daa kari elqa xoth kari amoshe kiita bisi hare kiita iskode kiiten uuroshe kiita kaayay iyakon elqisen. Canni worede Bilxiginne gayte xaafe keetin mashnande irte ooce alafena naana Tigista Taareqeyna iza elqitenencha gaaththe ooce kiitis hizbendis minth kari anisis kari kiitit kari amoshenchako gocqaysen. Ezanne yekeke nu iinendi giidda guthathendi kiita kiititiri mini qayke nu athendis koyti sose gaaththe bokenden abti gaaththit kari iithiri phonoshe gaaththendis minthi gaaththit kari kiitit kari amiri elqa de'ennayskon aakenkon utisen. Donebise anthe mangistnazi beshshe boken athena iri gaaththa immosaysne nu iinendi giidda guthathendirne kiita kiititiri giidda minkathendirne mangista aaken elqiti gaaththa phonoshe boken gaaththit kari keeta gixi im gari eriko yeqatha yekeke gaaththendisko ere wotin gaaththit kari amoshenchane aaken irta de'ennaysko irtendis wot kari amoshencha aaken mangista ombasi giidde guthathendiri kiititi woy keeta gixi im gari wodesaysko meesenko Canni woredakko nashen. Naana Turchi Ambo yeesene keeta Waro Shekke qabeli doomi qabele darejjen om'i woodose maade oocendis qabele hizbenden kiitenetatin phoni gaaththa woshtoshe athendiri kiititi gixi do'e keeta gixi immosoysko Canni woreda aakenko arsen. Meese nu telebizhin haydhosondo hantha phoniri yeke yeke woriya intiri phonthon intina hapta deenabe tani Admas Phexroosda eqe nu programan hapti donete yeza xaafen diggen.